Teiso vi we, Capi teicie 25 sikelie za nu u kenei, nieko peteko kelhou shüya. Kehou keseu Ruokuolhoulie Kire, Capi niepuu Mhalezolie Kire, Ura Academy, Tenyidie kerüguo kro donu tsüphrümiako, Tenyimia la thenou nyü kezha krotho kekreikrei cü nu krütamia vorkebako, Ura Academy krütako mu Ura Academy rüpfhünuoko, zavipfüko mu theweluoko, thie puotei kevi hau ngukelie la, therie nu thetse therhu pie Kepenuopfü tsüshüya. Nieko vorkeliemiako ha, mia puopuo cü meho vo tse, krüta mu u themia donu morokesuomia phre. Nieko mia puopuo cü za kekreishülie mote, derei vorkelieko peteko pezie we. Kepenuopfü kevi keshürho pie u siezeu Mhalezolie Kire tsü di, puo bu Tenyimia mhokuo la, teicie kekra Capi thedze leshüu keseshü di, sünunu thedzeko thupie uko bu phrü vor. Puo dze rünyü süro mha kere kekra ze kejü, derei nyü mvü di, kere teiko nu rei perhiepfü mhatho kezha hauha mesa meza se zo vor thie ha petsoshü. U Tenyimiae no, Mhalezolie Kire, pezie thor zo we. Thie u Tenyimia donu ba hurei, krütamiako donu hora puo huoniehuo kevi cheshü khrie phikecü huo ngu shüshüya. Derei thie we uko mia dze pu di kepetha si keba teiu mote ho. Mia kekra u Tenyimia ha phichüu cü leya. Süla we phichümia thanu thateuro, u nou meya di, pete bolie di mhachü morosuo. Miathuo hora puo u tha chü rhie, u tha u mele, u rümhie chü nyü mo tuo shierei, kehouki rei phichümia thau geinu a die lo chülie. A Tenyimia krüta kekramia gei za si seketuo huo ngu. Mia gei kezhau rübei pu di uthuo u gei kekrükeba pete süwa di, mezhü tsi bata thenü siakecü rei ngu. U nou dilie morosuote ho. Tsiu sidi u donu kirapuo kesetha morosuo, morei mha kikecü kro puo nu ketarho mu kethatha morosuo shicüko ha le morosuo bate. Thie vi kehie morokesuo tsatie we kethatha se morosuote. We, uthuo donu we, huoniehuo kethachüko rei pu kekie morosuote. Kepenuopfü theza kevi, theza kerükrü kekra pie u Tenyimia tsü. Theza süko sü pete donu rei u die ha, die kevitho, die kezivitho puo se u phroshü. Kekramia Tenyidie ha die kewe mu die puorhi rükrie sedzü puo cü rei pupie tuo. Niepuu khrokeshü nu Tenyidie ha tsie Nagamia die kekreikecüko pete ki rei kekhotho mu puo tha kerükrietho nu ba. Nagaland University nu Tenyidie ha pie kephrütsa kemeyie puo chükelieu rei tsie thie teicie 25 nyi pezezhie. Thie ketso u nunuko MA Tenyidie chülieketa uko mia 300 kezhie parliete. Mia puoe khadu 16 thelau kephrükhakeshü nu, kephrütsa puo dissertation idi mia puoe leshüda puo puo cü thuya. Thedze kethu hau nu u nunuko u Tenyimia dze se kekreikreicü kela kerüpie thulie bate. Süsie rei thie ketso u nunuko mia thenie PhD rami u kralie bate. Teicie kepra PhD rami krakelie par zhü zoketuo merü bawe. PhD nu thesis thukecüu liro mia puoe leshüda za sedzü puo thu se parlietaya. Puoe khuthu tsa kiu kedalie shi, süu thu pede sepie leshüda chüwataya. Mha hakoa u Tenyimia siedze pfhü kengulie batewe. Kekreilamonyü ukoe leshüda hako thukevo nu, rüve rüvü chü luke haki vo di, phichümiako ketso di, thedzeko pfhü kenguya. Tsie, u nunukoe u Tenyimia dze seko rübei mo di pa, seyie kekreiko dze serei thu phiwate zhie. Hasie seyie kekreimiako huo vor u ki, u seyie dze ketso meciecü pele bawe. Uko mhatho thakie huo hakemhie. Ukoe Tenyidie nunu thuya, derei uko leshüda zau liro, university zatie la kekra die thuyieu sa thuya, thakie. Puo liro, The Study of Social Structure of Tenyimia. 2, Language and Media in Tenyimia Group. 3, Myths and Legends of Tenyimia. 4, Ancestral Culture of Tenyimia. 5, A Study of Tenyimia Classical and Modern Poetry. 6, A Study of Traditional Laws of Inheritance of Tenyimia Society. 7, Influence of Tenyimia Culture on Behavioral Attitude of the People. 8, The Role of Women in Tenyimia Society. 9, Politics and Leadership in Traditional Tenyimia. 10, Ancient Diplomacy and Inter-Village Relationship, et cetera, et cetera, up to 294. Sidi thuba. Hakemhie mhiecü 294 die, tsie thuke leshüda sicü thuke ngulie te mu hako ha u kinyi kethocü le bawe. Hakemhie di tsie Tenyimia dze morokesuo pete pfhü kelakerü pie thulie bate. Süsie dieu tha liro, Nagamia die kekra keba donu Ao, Lotha mu Sema hako rübei sie die kekreiko sü puo zau zolie. Ao, Lotha, Sema hako seko donu Aomia dieu ta rie zhü. Derei university nu ro teicie se die lie sa moro lelie rei si mo. Süla dieu zocü we uko teicie se mese puo die kekreiko ki ta rieko zhücü nu ba. Derei u rhie chü mo liro, mia rei mia rhie chü se di uko huo zhücü dieu rükra mota hie. Tsie liro sorkari-e kicha dieko se leshüki kerünuoko nu petha sedete. Mu sidi Tenyimia nuonuoko uthuo u kicha dieu phrü di mechü die rhe ketholeshü dieu si mo sedete zhie. We thie le pesüshü morokesuo puo ro, u dieu puo tharükrie philieta zorei, kepu themia tsa vota ro puo kemevi nyilie vituo me? Tenyimiako bu Tenyi dieu silieketuo la uko kedipuo kemhie di mhachü ro vituo ga? Thedo kevi huo nyi me? Dieu chü kehielie rei kepu themia jüta ro kedipuo kemevi ba ga? Icü die hauha u donu mhakesimia huo, mu ba hurei Ura Academy nu themia kemeyiemia huo thuo, die hau pie Ura Academy pezokecü rei sishüya. Ura Academy-e dieu chü kehie shü. Derei themia u dieu kepu tsata ro, sürei pu pie Ura Academy da zotuo me? Mia puoe leshüda puo thushü, derei kephrüda süu se leshüki nu pethaketuoe kepethamiako thuo pethatuo. Thukeshüu thuo pethashü mese, ilie kenjü zo di mu. Thie mha hakemhieko kephre mehoshü di, die puotou pu zo balie khe. Süla thie u nou meyalie di, ketou kere pfü di mharhü kekie ro, kidi chülie motatuo di mu. U dieu keyieshüketuo, puoca, thelhiu, keyie pie lukia kishü di, zieshüketuo ro, suomia zha ga? Hako meho pesüshücie. Sitse mhatho hau nu Capi ha, Capi leshü hau ha, puo zha kevitho mechü bacü ngulietuo. Capi rübei zo monyü u die nu die leshü kekreicü, Angami Mission Dielie, Khedi Die, Mana ikevoko, thuyakezhamiako pete rei u seyie kekhriemia ho. Dielie leshü hako ro khrü puo nu va puo parya, Capi ro teisonhie parya. Hako ha le medo di Capi ha khrie pekreishü ze mo me? Khrieshüketuoe u se nunu themia bu khrü pekra pie phrü zocie. U themia bu teisonhie Tenyidie haha phrü balie ro, kidi Tenyidie silie motatuo ga? Capi thedze leshüu ha, tsie kekra die nu thedze leshüko tuoi, puo khu thuko rei metsü se parte. Kekra die nu thedze leshüko nu thedze kemeyie ngulieyakezhako pete Capi nu rei ngulieya. Siro süsü se kenie pu di phrü phre zhü mese zo di mu. Kerietsa pushülie we, we mia dze pu di kepetha bakecü teiu mote. Derei hora molie kenjükecü tei rei baya. Aomia teisonhie thedze leshü Capi kemhie dze kekreicü kenie ba. Mokokchung nu Samimiapfü puo thedze leshü hanie puo khudu rüna krie bu te thepfü zalieya shie. Mu puoe sidi puo mezhie zha likelieko se puo nuopfüu nie mezalieya di pu. Mia die nu thedze leshü teisonhie paryakezha kenie ba, mu puo zocü khunhie da 10,000 puo krü zelieya. Uko ro u die nu Capi rübei, mu khunhie puo da 250 ze zie ba. Siro mia mu we icü kedipuo kekrei ga? Kehoupuorei mhaleshücie. A die kere pu ho, de nieko a pfhesi kekrü hiecie. Tsie uko thanu leshü ro, miapuorei ha chü di mhanyi kelie vie mbe. A leshü de thuyakezhamia cü la, a thuya geinu si pevi se. Mhatho hako ha tsie teiki la we, sie kelhoumia dze vi geinu chü morosuo di chü baya cü leya ho. We tsie mhodzü mha hako ha le ketsoshü mo baya ro, thie hanu sedelie di, mharhü kekieshü khe. Capi leshü bu puothuo puo mezha zie batakecü ha, a mhodzü ki we, haha u Tenyimia la thengakezha puo cü le ho. Mharhü kekie ro mha kesa pfhü se parlieya. Capi teicie 25 nyiu geinu sede kesa le phreshü hucie. A diepu thela nu pushü kenu liro, tsiu va Eno Rokolhoulie Kire bu, Ura Academy Tenyidie kerüvo krotho-u za nunu, krüta chü di mhachü kevo nu mha kevitho puo sedeshü. Süu sü lhenu nyüko yalie khe, süko pekrulie khe. Kekramia die nu koe Save Nature, Save Earth sü thu ba icü diebou se di pfhelha kekra lha zo cü kuda tsoshüte. Uko pezie. Hauha mha kevitho puo, mu teiki morokesuotho mhatho puo sede sete. Hauha kijü pete nunyü kezhatho puo chükezhü diebo puo ücü, u pete rei si phre ba. Uko pezie thor ho, Ura Academy mha hauha khau mo di, methu di, u Tenyimia tei bu nu, rüna pete bu nunyü hau silie di, lhenu nyüko pekrulie morosuo bate. U tsa, nha chü nha roko pese morokesuo ha nunyü kezha puo te. U tie se pukebau rübei se chülieya mo. Mhatho nunu themiako petha mu chatha morosuo. Puotsa tou pu keyie pie themiako nie nu shü di, themiako bu uthuo geinu suo ükecü silie morosuo bata zo. Pera keruo kekra si mota zhie, nha chü pera kekra ngu mo vote, kedipfü rünu mo shi. Süla mharhü hauha kha mo di pie, Ura Academy mhathochie kemeyie puo chülie di mharhü kekie votuo, mu süla pete bu rei hau sa si ba di, cha u ze nu kekhruohi vocie, idi kepushüzhie. Kepfhenyü keshüko la, nieko peteko pezie, keviu uya.